Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, da enke fa u sabi, da den yuu ya, a dei ya, i programa e waka kon miti yu, di we kai Wiki. A sama di e tyai a programa ya kon miti yu, na Robbie Dadu Amain. We sende wan odi gi ala den gaaman fu den liba liba. Kabiten, ede kabiten, uman, man, yonkuu, gaandi. Soseefi tu, ala den Ingii baala fu wi, anga den kabiten, anga den basiya fu den tu. Den sama di lasi wan sama fu den, we, a nái kaba gi wi, a so a o de, gaan dyuman di e poti ana. Son leisi den e denki na a koloisi fi i hebi moo taawan. Ma ala osu abi en koloisi, yee. A toli fu a baya, i be gwe a kondee fu go suku koloisi, ya luku, a kondee di a go, ala a kondee abi koloisi, ma a kownu wawan á be abi koloisi, a be abi fi en, a hipi te, a á be man poti koloisi moo. Den sama di fende wan bun, we poolo anga den. I mu sabi taki a goontapu ya, a kon u kon koi ya, a dei di i fende, echt, libi a libi. Want tide i de, tamaa ya de moo. Libi a libi, sama wani, poolo anga en, sama á wani, saka go, go sidon, yee. Sama nái teke sama doti ya, sama di á wani, fika en. Echt, a libi syatu. Arkiman, san wo du tide? Fosi mi go moo faawe, da ala den pikin fu Mongo di á mu toow, den di slaag, mi e poolo anga u. A so u be wani. Ya nyanmi a beele fi i mma fu soso. Ya teke a moni fu a vriend fi i fu soso go studeer. A gi en, i meke moiti. So u be wani. Félicitations. We feliciteer yu. En sama man go doo, sama o go wooko tu, begi Gadu fi i sa fende wan bun wooko. U poolo anga i. Bika somen wan, a á be makkelijk gi wi. San wo du? San di wo du? Wo go diingi wan mofu wataa kolo, da wo kon a i baka. Solidaire fu taki. Waka u kon na wan, u kon na wan. Politiki tapu a tiu poi. U kon na wan. Sernama u kon na wan. U kon na wan. Olibi kuma famii. U da famii. Na yete u kon na wan. U kon na wan. Ati bonu tapu a tiu poi. U kon na wan. Kobo libi kuma famii. U kon na wan. Na u si wan kenki fu sei. I abi u meni nenge, foto nenge, i abi busi nenge, so meni nenge, i abi nenge nenge. Sai si de seefi moo nenge. Wi si yu a sama kasama, yu a wan nenge. Wi si yu a Ndyuka sama, yu a wan nenge. Wi si yu a Parama, yu a wan nenge. Sowtu nenge na moo hei nenge. Yu be sabi fa den puu nenge. Nenge na be o de tan feti nenge. Nenge be o be a lobi nenge. U be o libi tan yu tu da nenge. Waka u kon na wan, u kon na wan. Politiki tapu a tiu poi. U kon na wan. Sernama u kon na wan. U kon na wan. Olibi kuma famii. U da famii. Na yete u kon na wan. U kon na wan. Ati bonu tapu a tiu poi. U kon na wan. Kobo libi kuma famii. U kon na wan. Na u si wan kenki fu sei. U meni ya pasa. Eh, u ga sembe bida safwe. Nde famii. Makanda de tan fliyo. No Olibi kuise. Kofi kapati be. Eh, una ifene wiri neno. Eh, na swaki we swaki gwe. Eh, kare una ijenzo. Mba mi ke baza. Mba Samson tu. Kon meke Olibi a lobi. Wala mala na wanenge. Eh, papi u kon na wa. U kon na wa. Politiki da pati u poi. U kon na wa. Sona wa u kon na wa. U kon na wa. Olibi kuma famii. Uda famii. Na yete u kon na wa. U kon na wa. Haki bonu da pati u poi. U kon na wa. Kobo libi kuma famii. U kon na wa. Na osi wa kenki fuse. Arkiman, te i de a ini wan kondee o, da i mu sabi a wet fu a kondee de. A grondwet e taki, i mu sabi a wet. Ma efi i á sabi en tu, da te wan nowtu de, da sama de di sabi a wet fi i sa go fu a yeepi yu. Arkiman, son leisi yu e go a kuutu, alwasi yu á go a kuutu seefi. Te mi e taki so, straf. A peesi pe den e holi straf te i du wan sani fufuu, du wan sani anga wan sama. Na Wulfinghstraat, na a gaan hei gebouw de. Na ape strafzaak e holi. Du fu Palmentuin na kanton, i mu pai wan sama, i wani booko toow, anda den sani de, dati na civiel. Arkiman, ma son leisi yu e yee den e taki, a sama kisi somen yali voorwaardelijk. Bijvoorbeeld, 6 mun voorwaardelijk. Da yu e yee tu taki proeftijd 2 yali. I seefi e yee en voorwaardelijk, onder voorwaarde. Dati wani taki den e gi yu a sitaafu de, kande den e gi yu 2 yali anga 6 mun. Da den e taki 6 mun voorwaardelijk. Dati wani taki a 6 mun, i ná a fu sidon en. Den ná o sooto yu. Efu i go a kuutu tu, den taigi i taki, u e sitaafu i 1 yali voorwaardelijk. Dati wani taki, onder voorwaarde den gi i 1 yali, ma den ná o sooto yu. Efu na 1 yali namo den taki, 1 yali voorwaardelijk, dati wani taki den ná o sooto yu. Ma efu den taki 1 yali anga 6 mun, en a 6 mun voorwaardelijk, dati wani taki den o holi yu 1 yali, ma a 6 mun den ná o sooto yu. Da den o taki baka taki proeftijd 2 yali. Dati wani taki, ne a 2 yali di den e gi i proeftijd de, ne i du wan sani baka, da a 6 mun di den no be o sooto yu, da den o teli a 6 mun de plus a nyun sitaafu di den o gi i. Bijvoorbeeld, i be abi 6 mun voorwaardelijk, ne i du wan sani baka, da yu o kisi 2 yali, da den o luku, o taki binnen a 2 yali, a á pasa fosi i kon ya baka. Oké. Da u o gi i 3 yali plus a 6 mun, da a now yu o koti a 6 mun. Dus te yu e yee voorwaardelijk tapu a moment de, den ná o sooto yu. Alwasi a 3 mun ofu 4 mun, den ná o sooto yu. Ma efu den gi i wan proeftijd, kande 1 yali, ne binnen a 1 yali de ne i du wan sani, da te i go moo na kuutu baka, da efu na alwasi omen mun voorwaardelijk, da den o teli en now. Bika onder voorwaarde mi gi i a kans, ya yee, a be de ape, a de a ini a isikasi, ma i ná a fu nyan en ete. Ne i kon baka, da mi o gi i nyanyan, plus mi o gi i a di mi be poti a ini a isikasi gi i. Ná nyanyan, ma mi e puubei fu meke en so makkelijk meke u fusutan en. Dus a dati we, somen sama ná e fusutan a voorwaardelijk, di taki o 6 mun da san? Nee, i ná a fu koti en nownow. Ma daarom meke rechter altijd o poti wan proeftijd. Proeftijd 1 yali, proeftijd na des rechter. Ne a poti a proeftijd. Ne i gi a, binnen a proeftijd a kaba. Ne i go baka. Da yu o kisi a voorop san a be poti a ini a isikasi de gi i. Ma efu a pasa baka 2 yali ne i du wan sani, da a e verval, want a proeftijd fi i be de 2 yali. Dus baka 2 yali, ne i du wan sani baka, da a voorwaardelijk de verval. Want den be koppel wan ten ne en taki 2 yali. Oké. Mi howpu u fusutan. Alikiman, fa u de ya, son leisi i sidon da i denki. Alikiman, da mi e denki wan mato. A mato disi be e go so, wan mma be abi wan pikin. Pimisi. Moi meisje baa. Man begi en te man kaba. A á wani man. Ala man di begi en, noiti a man de den bun. Da a nosu bigi, da en ede bigi, da en tifi kron, da a na dati, da a á sabi dansi. A so ai weigeri man te ai nái wani. Ne wan dei, a pe a sidon, ne a si wan man e kon. Fosi a man doo, ne a taki: "Oho, mi mma, luku man di mi wani e kon anda, luku mi man." A mma taki: "Pikin, ya sabi a man? A man á kon begi, fa ai kon, di a kon, ai kon, ya sabi." A taki: "Mi mma, na a man de mi wani. Sama á de fu puu mi. Solanga yu a wowtu, yu a yu umanpikin ofu yu ta, sama á de fu puu mi." Fika a man doo. Oho, a fasi fa a ontvang a man, a á de fa a man begi, no. Tyai a man gwe a osu. A man bodi, fi i si a baya tu, ai beenki mala, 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 mala. Beenki, meliki, meliki. A de vers, vers. Ala peesi fi en moi. Di a baya yee so kaba, a kurutu mma gwe a osu. A mma seeka en te a kaba. A taki: "We dan, a uman de a begi te a kaba, ho. A sama te e poolo so, e seke gogo so, sikin safu moo ipi sikin uman." Papa Yona be e singi wan singi taki: "A i wawan sikin safu moo ala den taa uman. Somen uman de na a dansi, ma na i wawan sikin safu." Potoko, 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 gbugburu, gbugburu. Ye seke. Baya, a uman seke baa. Te tu baka tu dei, ne a man taki a o gwe. A uman taki: "Ho, mi o gwe anga i." A mma taki: "Ho, pikin, a man di ya sabi, ne ye gwe anga en?" A taki: "Nei, mi e gwe anga en, mi mma." Di a man doo so, fi i si lai san a man be tyai, switi switi sani, den finfin finfin sani. A ten de mi á be sabi efu yogurt be de, ma a man tyai yogurt ye. Ala den kuku, omen moni a man towe, dala, Ameekan dala. Towe te a kaba, seeka kaba o. A ten de, susu. I si? Cellulaire telefoon. Mi á sabi efu cellulaire telefoon be de a ten de. Ma kande da de, a man go fende en cellulaire telefoon tyai kon gi a, fi i si fa a uman e poolo. A uman taki a o gwe anga a man. Sama bali te den kaba, a taki: "Mi sa gwe namo." Namo den e gwe o. Di den waka te wan pisi, a man doo na moi boomiki, a gi boomiki en moi. A doo a moi boo, a gi en moi boo, en miti, a taki: "Ho." A man di be e waka fesi e verander. A man di be e waka te wan pisi, nono. A uman taki: "Baala, yo dogu." "Na mi, na mi, na mi. Sisa, na mi, na mi. Di mi be e kon, na moi mi be e teke, na mi, na mi." Taki: "Ho." A uman e kon e feele. Ma i wawan de a mindii busi anga man, pe i e lon go? Te den doo, di den doo na a kondee fu a baya, a baya abi ala sani. Nyanyan, wagi, helikopter, ala sani a abi. A taki: "Yee no, nku nyanyan de, nku foo de, nku kpakpa de, ala sani, kwakwa, gansi, boli da i nyan. Ma ya o gwe si mi, mi abi wan boto fu mi e faa, e meke na abaa se, mi o gwe a kai, tyili a bliba." Ala dati, a man na be gaan boma. A di a be e kon, ne a teke moi fuudu e kon. Ai teke moi fu boomiki, ma na be mboma. Lagba. A uman á man gwe moo. Neen á man gwe. Wan dei, tu dei. Ma a abi wan kaka foo. Ala pe a frow e bowei, a kaka foo de. Wan fu den leisi, a frow go pisi, ne a kaka foo á si en. Da te a kaka foo á si en, da a kaka foo e naki en mapaapi, ba, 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 bali: "Domia, domia, saa doma, a uman e gwe. Domia, domia, saa doma." Da a sani kai a liba go, tyuwa, a taki: "Pe mi uman de, pe mi uman de?" Bla, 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 da a uman taki: "A go, mi be go pisi, mi de ya." A taki: "Oho, okei, okei, okei." Da a gwe a liba baka. Wantu mun, a mma nái yee, den nái yee neks fu den pikin. Ne den kon, den waka te den doo na a kondee. Den taki: "Pikin, pe i de? Fa u de?" A taki: "Mi mma, mi de." "Pe mi mai de? Pe mi pai de?" A taki: "O, i pai e meke wan boto fi en na abaa anda." A taki: "We go, da i kai mi pai gi mi, want mi wani si mi pai." Arkiman, u mu arki bun, mi e gi u den mato, ma a moraal di de baka a mato u mu arki. Dus u á mu lasi na wan aansluiting. A mma anga a dda kon luku den pai, a mma anga a ppa taki: "Mi wani si mi pai. Pe mi pai de?" Ne a meisje taki: "I pai, i schoonzoon, e meke wan boto na abaa se." A taki: "We, da i bali en gi mi." Ne a uman go a wataa mofu. Ne a o bali. Fa a bali? Da u á yee fa a baya piki. A taki: Taigi mma en taki mi á poi kon. A taigi taki mi no man kon. Taigi mi mma en taki dunsu dunsu agu, dunsu dunsu foo, meke den nyan fatu, ma mi no man kon. Taki: I á man kon? A taki: Nee. A uman bali baka. A sani piki. Dati wani taki nyan fatu. Da a mma be abi wan foo. Solanga a foo e nyan, a nái bali. Solanga a kaka foo e nyan, a nái bali. A mma bosi doo a sani te a kaba anga a dda. A taki: Oo. Okei. Ne den pii kalu. Den pii kalu, a kaka foo abi 12 ede. Ne den pii kalu puu, fuu 24 bali. 24 bali. Ne den pii kalu, 24 bali. A dda taki a sani ya mi á o teke en, a pikin fu mi de a nowtu. Ne a taki a sani ya. Di mi o kanti a eerste bali kalu gi a foo, u mu aliki, a langa pikinso ma na onderbouw mi e onderbouw. Di mi o kanti a eerste bali gi a foo, da u mu bigin lon. U mu lon. U mu lon. Akeke. A dda kandi a eerste bali, ne den lon. Manenge o, a de manenge na mofu mu fika a baka. A mma anga a pikin bigin lon. Ne a dda kandi ala den bali, a kandi ala, a kandi, a kandi, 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 kandi. Te a laatste bali, ne a dda lon. Ne den lon, den lon, den lon. Di den pasa mindii fu pasi, a kaka foo kaba nyan a kalu. A naki en mapaapi, ba, ba, ba. A taki: Domiya, domiya, sa domiya, a uman gwe. Domiya, domiya, sa domiya, a uman gwe. Domiya, domiya, sa domiya. Ei! A kon a so, vrr, a taki: Pe mi uman de, pe mi uman de, pe mi uman de? Ha, a foo e bali namo: Domiya, a domiya, sa domiya, a uman gwe. A man teke a den baka. Lagba, a á toon sama moo. Gaan boma, anakonda, gbala, gbala, gbala. Di den pasa kwart, a dda be de a sikin, a taki: U lon. A go, a du ti siki. A dda doo valaw, gwe a ini a osu, den uman doo valaw. A fika 30 meter. Den meke sopu wataa, den towe na, den be abi wan pikin osu enke so doo. A sani kon fu kon kiri, a kai. A man gwe a gaata. A go fu kon gi baka a gaata. Derde leisi ne a kai, gbon, ne a wai en nefi, koti en ede. Velen. A sani de be abi 12 ede. A dda kii a sineki. Arkiman, a moraal fu a verhaal ya. Omen man nái kon a i pikin anga gaan wagi. Omen man nái kon a i pikin, alwasi na i pikin uman o. Omen man nái kon pee moniman gi yu. Omen man nái pee koniman gi yu, gaan langa yasi, dasi. Omen man nái kon pee betee gi yu. Omen man nái kon pee bunman gi yu. Vrouwen, da i luku pe i pikin de nownow. Da i luku pe i boi de. Da te mi e taki, a ná uman sama wawan, pe i boi de. Omen koloku den e soi, gaan bigi wagi, lagba, ya sabi pe a man komoto anga a sani, ya sabi fa a du kon ne en, ma i mu wani aandeel, i wani kon a ini a sani, a wagi ye luku. Domiya, sa domiya, a uman e gwe. Taigi mma en taki mi á poi kon, taigi mma en taki mi á poi kon. Kalense, dunsu wan, dunsu agu. Omen mma nái seli en pikin fu nyan. Omen manengee nái seli en pikin, we taki a uman wawan, nái seli en uman pikin fu moni. Gi moniman, moni piten, bika a man di abi moni. Omen fu u nái sende u pikin go a ini dede, bika a abi nyan. Taigi mma en taki mi á poi kon, dunsu wan, dunsu agu. Omen fu u. Omen fu wi. Ma mi kan taigi wi. Mma o. Te wan sama kon a yu, te wan uman, te wan manengee waka e kon a yu, sabi fa ai waka e kon a yu, son leisi na dede. Ye de anga a man ya, e kon fu a nen, disi dati, te i no man gwe, a o kii yu. A frow, a meisje no be man gwe. A o kii, ye tyai kon dede kon gi i mma anga i dda, ye tyai dede kon gi i famii. Son man ye go teke ya, na dede ye kon, te ya wani en moo, a o kii yu. Di a mma famii. Tide mi o leg nadruk tapu den sani, di a feti fu tyai en pikin gwe. A sani ná be moi, na be ogii. A kon fu kon kii den. Fa a dda be meke moiti, ala den be dede fu wan lobi ede. Wi si a man e kon, ya sabi en. I si a, ya sabi en, ya sabi noti fi en. Bika a abi moni. A pooti wan di e kon begi den mma anga dda á wani, gaan bigi wagi, Ford Ranger, brrr. Gudu no mu buuya i. Meke lobi buuya yu. Meke sabi buuya yu. Meke ondoofeni buuya yu. Son leisi, mi á taki ya mu kon a fesi, ma ondoosuku. Sani de moo sani. Sani de moo sani. Wani leg tide nadruk na a sani ya. Bika son leisi na dede, omen uman nái, omen boi nái kii meisje. I kii den fa omen. Ma te u be de a u mma, u lo faya. Den mato di den be e gi wi na nyun. Na ini den u e leli, te yu á wani da yu á wani. Ma a ten, teke ten fu si man pila bee. Ná ala beenki, san i beenki na gowtu. Nee, ná ala san i beenki a gowtu. Wi o go aliki wan poku, da u kon a i baka. Arkiman, God van Israël, God van Jacob, a so u e yee. Problema de. Gadu bigi. Gadu a bigi. Na a seefi Gadu de be tyai den gaansama fu wi, soi pasi di gwe a busi fu den libi. A Gadu de, na omen nen a abi, ala sama e kai en a nana fa den wani. Ma Gadu tan Gadu. Arkiman, te i luku na a dei tide, somen sama e taki na Gadu meke mi so, a so mi Gadu, i e lei. Piimisi fu, na Gadu meke yu. Ai taki goofu, ma ai puu fi, na Gadu meke yu. Gadu meke tu sama. Da te mi e taki na a Beibel, san a Beibel taigi wi. Taa sama e biibi taa sani. Ma mi e go san a Beibel taki. Adam, a meke Adam, ne a puu wan bonyo, wan rebe, ne a meke Eva. Ne a poti den a ini paradijs. Tu sama nomo Gadu meke. Arkiman, Gadu makiti. Efu Gadu no be makiti, da a be mu e sidon e meke sama ete. Da na omen wooko Gadu be mu meke sama ete. Ma na a proces. Daarom meke di Gadu meke Adam anga Eva, den volmaakt. Ma nownow te i luku, da yu e si masi pikin, yu e si pikin e meke sondee futu, yu e si pikin e meke sondee ede. Yu e si pikin e meke, a gei kaw. Na a proces plus i nenseki. Wan sani pasa fout a ini a proces. Want a proces e go doo. Ma ná Gadu meke yu, fu Gadu be meke yu, a á be o meke yu sondee ana. A á be o meke yu sondee futu, want a Beibel de taki Gadu nái meke afu sani. Gadu te a meke, a de volmaakt. Dus te i luku tide, da te i luku san Israel e du anga den taa sama, da somen wi di a di keliki ya, da u e teke Israel faaka e poti, God van Israël. We na fu na a Gadu, a echte Gadu di de, di bigi moo ala sani, ne den Israelite dini nownow. Da u mu sidon da u denki, want luku, Gadu nái kii sama, Gadu no lobi kii. Ma Netanyahu anga den man fu den e kii den Joden enke lawlaw sani, e sutu den e kii, pikin anga bigi e sutu e kii. Kai den fu kon teke nyanyan, da den e sutu den kii. Na Gadu wooko de ape? U kan taki ete God van Israël? A Israel wawan Gadu lobi? Efu da mu God fu Israel, da na Israel wawan Gadu, ma ná fu den taa sama, ná fu u. Bika a Gadu di mi sani, di mi ain kiin, di mi e yee. Ala kampu sama e kai en na en nen. A Gadu de na rechtvaardig Gadu. A Gadu de na koloku Gadu. A Gadu de na lobi Gadu. Bika fa a be lobi den gaansama fu u so, a á be o tyai den lowe. A á be o poti koni gi den. Daarom meke Gadu taki, lobi mi anga i fusutan. A de a ini a buku, ná mi poti en. Ná lobi mi sondee i fusutan. A lobi Gadu, di Yesus meke beele, den sama di be abi angii, ne den go sidon, ne Gadu luku, Yesus luku, ne a sali, ne a teke beele, fu na dii beele anga tu fisi, ne a tofu en, ne taki ala sama mu nyan. Da na a seefi Gadu de, a seefi Yesus de, ne Israelite begi ete. Da luku san den Israelite du anga den taawan, a lobi Gadu di be e paati nyanyan. Di nái wani sama de anga angii. Di nái wani sama de anga angii. Da yu o tide da i de a ini keliki, poti gaan keliki Israel faaka, Gadu fu Israel. U denki u begi bun, fu na a Gadu, a echte Gadu u e begi. Fu na a echte Gadu u e begi, omen sowtu Gadu de? God van Israël. Luku san ai du a Midden-Oosten. Te Israel e sutu bom, te a fasi, ná Gadu ai kai, na Amerika ai kai, da den go iti wan bom de gbin. Na Amerika den e kai, na Amerika den e fitoow, da den go luku wan bom. A gaan Israel de, God van Israël. Te Israel fuka, na Amerika ai kai, da den go iti wan bom. Gadu makiti. Gadu na wan belangrijk sani. Gadu e luku unu. Ala sama e kai en na en fasi. Ma u á mu holi Gadu a sipowtu. A wowi taki u á mu holi Gadu a sipowtu. Yu o taki na te a sani fi i langa. Da yu a Kristen. Efu u e tyai u, kai useefi Kristen, meke u sabi san u e du. Meke u á blabla, teke sani so, taki taki zomaar. Meke u luku a ontwikkeling fu goontapu. God van Israël. Efu na dati neen, efu na dati neen, u mu denki useefi. Da san mi e taki, na san a Beibel leli unu. Anga san useefi e si. Bika Gadu makiti. I sabi omen problem Gadu puu yu? I sabi omen problem den bun yeepi puu yu? Da tide na a dei, da te i daai luku san a seefi kondee de e du, da yu e teke en poti, en faaka e poti a ini keliki, da i bai God van Israël. Alikiman, u be abi yeepi. Ma tide meke u akisi useefi efu u abi yeepi ete. Alikiman, te u be e meke, a omen pikin di meke, ná data osu den meke. Ná data osu den meke. Daarom meke fa u de ya, te den e taki fu kumba tetei, a mi abi Saanan, i kumba tetei beli ya. Mi dati, mi sabi pe mi kumba tetei beli ete. Somen wan fu u di e pee sani kon ya, i kumba tetei, a towe den towe, a de a ini pulbel. Ma weki Okanisi, somen wan fu u ya, u kumba tetei beli na a doti ya, u abi onlosmakelijk verbinding anga a doti ya. U kumba tetei beli, a ya a beli. Somen wan fu den di e puu nyan a wai ana, den kumba tetei de a ini toilet, den kumba tetei de a pulbel. Daarom meke, sweli pikin. Anga di kumba tetei beli ya, i mu sabi fa i e libi anga den. Te u be e meke pikin. Somen pikin á meke a ziekenhuis. Somen pikin te i go meke, a bekken fu a uman nyoni, na opereri den e opereri en. Binnenland den be sabi san den e du, a omen pikin sama meke anga bekken di suma. Ma den á opereri den. Pe den sama komoto anga, pe den komoto anga a koni de? Na didibii gi den. Na didibii gi den. Di fu u á bun moo, na didibii gi den. Te den sineki be nyan i, den poti wan deesi gi den, masi a uwii, na didibii gi den. U kaba a soso. Nownow busikondee u á sabi fu u á doo, u kaba a mundu. Wisiwasi, karadaasi, wisiwasi. Kaba a mundu, kaba a soso. Da i kaba a mundu. Te i kaba a mundu, i á e kon moo. Herstel no de fi i moo. A leti enke a dda di a dominee be e begi. Ne a go holi a televisie. A mma taigi en taki puu yu ana. A dominee taki a sama a siki ai puu, a nái wiki dede sani. Dus a sani fi i dede. Dominee no man wiki en moo. Puu yu ana. Busikondee. U mu e luku, u mu e aliki san u e taki kon miti useefi. U mu e aliki san u e taki kon miti useefi. A o de a moment di u o doo, di Noach be e meke a ark, ala sama e lafu en, te enke a go a ini den e lafu en, te enke a alen kai den e lafu en. Somen wan fu den dede. 1 voor 12 nownow. Fa u e libi anga useefi? Fa u e libi anga useefi? San u e taki kon miti useefi? San u e taki kon miti? Fa u e leli den pikin fu u tide? Son leisi mi e si a Facebook, da u e leli den pikin fu u e taki doti taki. A dati na a opvoeding. Toosi wan telefon a ana, leli en taki doti taki, leli en kosi sama. A dati, na so u e kweki pikin nownow. Ala san a buba ya fu teke, be na u e wani poli en, u e wani puu en a den taawan ana. A soseefi tu. Somen wan fu u ya, di u be de a binnenland, da u e go beli a sama da u kaba. U ái go ape moo. A nen baa u, beli pe. Terwijl den taki a nen baa u, ná beli pe, a be wan kondee. U e go beli a sama, gaan kondee u ái go moo. Ma a seefi sama de, u e taki den gaansama fu u mu luku u. U abi biibi a ini den. U kon tan a foto, da u e go beli den. Da te u beli den, da a foto ganda ya, da den geebi toon busi. Den geebi fu den toon busi. Alwasi fa a sama be kiin, en geebi toon busi. U ái go kiin en. Omdat efu u taki u de a foto, somen sani, mi á taki u mu puu towe, ma u mu luku. Omdat den gaansama fu u seefi e si. Da leti ne en sede, da den beli taa sama. Ma a ini a seefi beli pe, den beli pe, den taa grafu, den taawan kiin. Ma di fu wi de a ini busi, ma u e verwacht taki den gaansama fu u mu taampu gi u. Den mu taampu gi u. We efu u e biibi taki den e libi ete, den mu taampu gi u. Da saide pe den e tan di u pe u beli den mu tyobo, da a leti fa u boon, da u taki u e boon, da a kaba. Kande mi nyoni fu taki en, ma u teke, u denki en luku, sidon da u denki, logisch. I go beli sama wantu, di u be de a binnenland, u be abi u beli pe. Ma nownow na ala sama u e beli sama. Di fu den taawan kiin fele fele, pe u beli den sama fu u toon gaan busi. Ma da u e taki, o, den gaansama fu u mu yeepi mi baa, u mu taampu gi mi. Fa a o taampu gi i, fa a mu komoto a ini busi de kon? Ma den taawan kiin. Meke u teke, da u luku den sani ya. Mi ná sabi, na ala sani mi sabi. Ma u sidon da u denki, wan pikin logica mu de a ini. Alikiman, den manengee wani begi wi. Den pikin di u e meke, den á meke fu kon a goontapu. Di yu anga a mma be e fii u switi, a pikin ná akisi fu kon. Nee. Meke a de so taki, u teke solugu fu den pikin. U luku den pikin. Alikiman, yu abi bepaalde sama e waka anga en, mi e taki en namo, anga en pikin e waka. Kande a pikin ná a wan susu fu waka, a pikin de fanya, ma a de fele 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 fele. A pikin nosu lai anga fuukowtu. Ma a mma de fele fele. Alikiman, dati e soi wan beeld fa yu e denki fi i pikin. Fa yu e si i pikin. Mi e taki en namo, pikinengee na pikinengee a tan. No fitoow yu pikin nanga sama. Da u e denki taki, mi e taki a wiki di pasa mi be taki, u e denki taki na boi wawan. U e denki taki nee, nownow na ogii. Den pikin boi fu nownow, son leisi mi e si na libilibi ogii, den nái wani meisjes moo, na boi den e wani. Na anda fi i den e go. Alikiman, anda na fu pusu sani kon a doose. Anda na tegenrichting, na één richting. A no beide richting, na één richting verkeer. Daarom meke te a ini a natuur seefi, gelijknamige polen e pusu denseefi gwe. Efu i teke wan magneet, ne en plus anga plus, den e pusu denseefi gwe. A min anga plus e koppel. Ma efu a de so, taki ne en, te a mu be kan taki na Gadu, ne en goontapu, want ala sama di meke abi uman sama hormoon a ini en sikin. Ne a pikin fi i e vertoon taki a manengee a wani, wan boi, a boi ai luku, fa yu o du? Fa yu o du? Yu o naki en kii? Efu a meisje fi yu e soi taki na meisje a wani, yu o naki en kii? Nee. I ná o naki en kii. Daarom meke te a miti taa sama, ná lafu den. Efu a sama de so, ná lafu en. Efu a meke a poging de kon a yu, ne yu á wani, taigi en taki nee, ma i ná a fu kosi en. Na omen fasi sama e toon a sani de. Son uman e meke ya, na man a be e libi anga en, ma na door teleurstelling, a á wani man moo, da ai go griti. Somen wan fu den de ya, na fu moni. A dame ofu a manengee beloof en moni, a go ne en. Den dati na ogii. Ete wan leisi. Ma sowan e meke, solanga a fesi á bigi, i e si taki. En na daarom, efu ná du a sama du anga en yonkuu pikin, ne en tu gaansama e du den sani, ofu a disi, ná muliki den, taa kondee den e kii yu. Ma saide i mu du, wan na Gadu. Ná lafu sama fu a sani de. Somen sama ná so a be wani, ma na goontapu meke a kon tan so. Ma ná so Gadu meke en. Bika Gadu nái meke sama moo. Gadu kaba meke sama a ini paradijs, den dati. Ma mi anga i, ná Gadu meke wi. Na a proces e go doo. Meke u sabi fa u e libi anga useefi. Omdat son sani de ya, siki den nái bai en. Daarom meke mi á kan denki taki wan sama e lafu sama fu siki. E kosi sama ne en siki peesi, siki peesi. Omdat a abi wan siki. Siki nái bai. Ala sama a gusontu u e feti. Ma na goontapu e kon meke wi. Somen deesi u be abi ya, u towe den. Tide na a dei u toon papakai, a soso peliki u e diingi. Si. Den deesi di u be abi, den nái yeepi u moo. Ná den nái yeepi u, u á sabi den moo. Fa u be e seeka u sikin, u ái seeka so moo. Ná a fokodei, ná bonu. Ma anga a guun wii ya. Guun wii be de fosi tablet. Ná tablet fosi, ne en guun wii. Guun wii fosi tablet. San be tyai wi lowe? San be tyai u gwe a busi? San be tyai u gwe meke den gaansama fu u daai anga u kon baka? San den du meke den be libi en? San den du meke den be libi a ini a busi? San be du meke den be e tan a ini a busi omen yali? Sondee data. Di mi taki data, sondee westerse data. Fa den be e du meke pikin sondee vroedvrouw? A bun fu u sidon wan dei da u denki den sani ya. 5 voor 12, fosi a lati. Robi Amai anga en programa Wiki. Gadu gi u en a seefi dei, a seefi yuu. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amai, ala fodewooko na neti. Wiki.